Мүнөөдэр бидэ дамжуулгадаа педагогикын эрдэмэй кандидат, доцент, «Эрдэни» гэжэ һуралсалай номуудай автор Эржена Батанхановна Нанзатовае урижа ерүүлээбди. Сайн байна. Сайн байна. Эржена Батанхановна, манай урда хэды олон гоё гэгшын номууд гараад байна гээшэб. Мүнөө жэлдэ тэдэнэй хубинь гараһан байна гэжэ та манда дуулгаһан байнат. Тодорхойгоор хөөрэжэ үгыт даа. Би энэ үнгэрһэн 5 жэлэй туршада энэ нэгэдэхи, хоёрдохи, гурбадахи жэлнүүдэй «Эрдэни» гэжэ нэрэтэй учебно-методический комплект гэжэ һуралсалай номуудые гаргаһан байнаб. Энэ «Эрдэни» гэжэ ном хадаа гурбан бүридэлһөө болоно. Энэ багшын, үхибүүдэй хэрэглэхэ ном, үхибүүдэй ажалай дэбтэр, тиихэдэ багшын хэрэглэхэ ном гээд иимэ гурбан номһоо бүридэдэг. Тиигээд энэ ном хадаа би 5 жэлэй турша соо энэ бултыень энэ бэшээрээ гаргаһан байнаб. Энэ номууд ехэнхидээ ород болошоһон буряад хүүгэдтэ, тиихэдэ буряад хүүгэднай, зарим хүүгэднай түрэһэн сагһаа хойшо буряад хэлэеэ мэдэхэгүй үхибүүд олон болоод байна ха юм даа. Тэрээхэн үхибүүдтэй хамта ородшье үхибүүд, ондоошье яһатанай үхибүүд манай һургуулинуудта һуража байна. Энээхэн энэ «Эрдэни» гэжэ номууднай энэ буряад хэлэеэ мэдэхэгүй, муугаар мэдэхэ, тиихэдэ ород үхибүүдтэ зорюулагдаһан номууд болоно. Юун, энэ номой гол удха гэхэдэ, энэ номуудай, энэ буряад үхибүүднай, һургуулида һуража байһан үхибүүд, нэгэдэхиһээ гурбадахи хүрэтэр, гурбадахиһаа юһэдэхи хүрэтэр гэжэ үхибүүднай ород һургуулида, но, һургуулинуудта һурана ха юм даа. Энээхэн ямар шэнэ методика гэхэдэ болохо. Орой хэлэ мэдэхэгүй үхибүүдтэ хайшан гээд энэ хэлэндэ дуратай болохо, хэлэ үзүүлхэ гээшэб гэһэн ехэ тиимэ зорилго табигдана. Минии өөрынгөө эрдэмэй харгы гэхэдэ, 2000 ондо би кандидатска диссертаци бэшэхэдээ, энэл темээр бэшэһэн байнаб. Хайшан гээд энэ ород болошоһон хүн, вообще хэлэ мэдэхэгүй хүн хэлэ үзэхэ гээшэб гэжэ. Тиихэдээ энэ хари хэлэнэй методика үндэһэлжэ, тиимэ, энэ номууднай тэрэ хари хэлэнэй методика үндэһэлһэн. Хайшан гээд энэ уншажа, бэшэжэ, шагнажа, тэрэ хөөрэлдэжэ һургаха гээшэб гэжэ тиимэ зорилгонуудые табинабди. Ганса уншажа гү даа, али ганса хэлэхэдээ буряад хэлэндэ яашье һурахагүй. А бидэ бүхы тэрэ шагнуулжа һургаха, бэшүүлжэ һургаха, хэлүүлжэ һургаха, уншуулжа һургаха гэһэн гол зорилгонуудые табяад, тиимэ зорилгонуудые табихадамнай энэ үхибүүд энэ номуудаар ехэ һайнаар буряад хэлэеэ мэдэхэ болоно гэжэ би хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, олон энэ манай республика соо олон һургуулинууд энэ номоор, «Эрдэни» гэжэ номоор үзэнэ. Би олон багшанартай хүдэлдэгби, олон багшанар олон отзыв бэшэнхэй. Энэ һургуули, бидэ танай номоор үзэхэдэмнай ехэ хүнгэн байна. Үхибүүднай бэрхээр буряад хэлээр хэлэдэг болоно, буряад хэлэндэ дуратай болоно гэжэ. Юундэб гэхэдэ, энэ номууд хадаа манай эрдэм һуралсалай министерствын ехэ, энэтнай, ажал болоно лэ даа. Манда тиимэ даабари үгэхэдэнь, бидэ энэ манай багшын институтта лаборатори тайлганхайбди, буряад хэлэнэй ба литературын гэжэ. Манай гол зорилго хадаа энэ номуудые бэшэхэ. Тиигээд бидэ энэ министерствотэ ехэ сугтаа хүдэлжэ, ажал хэжэ байнабди. Тиихэдэ манай издательство «Бэлиг» гээд. Энэ номууд ехэ һайхан, ехэ гоёор гарана. Юундэб гэхэдэ, манай энэ министерство мүнгэ һомолно энэ номуудые гаргахын түлөө. Мүнгэ һомолходоо, тэрэтнай вообще номуудые гаргахада ехэ үнэтэй байха юм даа. Тиигээд мүнгэ һомолно. Энэ иимэ гоё номууд, зурагуудые, нөөхи уран зураашадые заадаг, энэ гоёор энэ шэмэглэхын түлөө, гоё зурагуудтай, гоё үхибүүдтэй гээд харахадань, мүнөө 21-дэхи зуун жэлэй үхибүүдэй һонирхожо, энэ ямар гоё зурагуудтай, ямар гоё номууд гээшэб гэжэ гарахын түлөө ехэ бэрхэ уран зураашадые уридаг манай энэ издательство «Бэлиг». Тиихэдэ энээхэн номуудые хэн шэмэглээб гэхэдэ, эгээ түрүүшын номуудыемни Дарима Гамбожаповна шэмэглээ. А хоёрдохи, гурбадахи жэлэй номуудые Венчинов Баяр Адонович гэжэ. Ехэ бидэ һанахадаа, но ганса би бэшэ, үзэжэ байһан үхибүүдшье, багшанаршье, энэ номуудаарнь үзэжэ байһан зон, багшанар хэлэхэдээ, ехэ гоё зурагууд болоо, үхибүүд ехэ дуратайгаар энэ номуудые үзэнэ гэжэ хэлэхэдэнь, би ехэ баярладагби. Ородшье үхибүүд, буряадшье үхибүүд энэ номоор үзэнэ. Энэ бүхы даабаринуудыень бидэ ород хэлэн дээрэ үгэнэбди. Юундэб гэхэдэ, жаахан, тон һая эхилжэ һуража байһан үхибүүдтэ буряадаар бэшэхэ һаамнай тон ойлгосогүй байха. А саашанхи бидэ ехэ түсэб табинабди, саашанхи даа бидэ дүрбэдэхи, табадахи, зургаадахи, долоодохи классай номуудые бэшэхэдээ, тэндээ уже саашанхи ехэ классууд уже буряад хэлэн дээрэ бүхы даабаринуудынь байха лэ даа. Ойлгостой. Тиигээд эндэ зарим һургуулинуудта буряад хэлэ үзэдэггүй байна ха юм даа. Тиигээд тиимэ классуудта ябадаг зон хэрбээ һонирхол гаргабал, танай ном худалдажа абаад, гэртээ буряад хэлэ үзэхэ аргатай гү, али заал һаа багша хүн хэрэгтэй гү? Үзэхэ аргатай. Вообще, хэлэ үзэхэ гээшэтнай өөрын эрмэлзэлһээ, өөрын дуранһаа болоно ха юм. Үзэхэгүйб гэжэ һанаһан хүн орой үзэхэгүй болоно ха юм. Би буряад хүмби, би өөрынгөө хэлэ мэдэхэб гэжэ һанажа, тиимэ түрэлхи хэлэндээ дуратай байха гэжэ би ехэ залуу гэртэхиндэршье хэлэхэ байнаб. Би олон тээгүүр энэ Росси гүрэн соогуур гээл даа ябаһан байнаб, Калмыкия ошоһон байнаб, Якутск дээрэ ехэ 7 хоног соо мастер-класс үгэһэн байнаб. Якутск дээрэ үгэхэдөө нэгэ бага аяһатанай международный ехэ тиимэ фестиваль болоһон. Тэндэ энэ хэлэнүүд баһал ехэ тиимэ хатуушаг байна, хэлэ үзэлгэ гээшэ. Тиигээд тиимэшье һаа ухаангүй олон номуудые гаргаһан ха юм. Тиигэхэдээ хэлэнэ тэрэ энэ методика, энэ орой хэлэ мэдэхэгүй методика ехэ зүб байна гэжэ бидэ 7 хоногой турша соо олон тээһээ орой 300, 400 багшанартай би хүдэлөө һэм би Яхадта. И тиихэдээл энэ методикадаал ехэл үндэһэлжэ гээд баһа тэдэ баһа яхад зомнай шанга зон байна. Энэ методикада ехэ һонирхожо, иигэжэл үзэхэдэ ехэ һайн байна гэжэ һанана. Тиигээд баһал иигээд номуудые ухаангүй энэ Башкортостандашье ябаа һэмди, Башкортостанда 1-дэхи, 10-дахи болотор, 11-дэхи болотор бүхы номоо хуу бэшэнхэй. Калмыкидашье ябахадамнай гээд лэ ном юумэ, номгүйгөөр үхибүүдые зааха гээшэтнай хүндэшье бэд. Тиигээд тон һонирхолтой номууд хэрэгтэй, тон бэрхэ багшанар хэрэгтэй, иимэл тон эрмэлзэлтэй үхибүүд лэ баһал өөрынгөө хэлэ үзэхэ дуратай. Тиигээд манай буряад нютагта иигээд би олон жэлдэ һургуулида хүдэлһэн байна ха юмбиб даа, би өөрөө һургуулиин багша. Иигээд хараха болоо һаа, нэгэ класс соо нэгэ найман буряад үхибүүд ябаха. Найман буряад, бэшэниинь хуу ород үхибүүд. Бүхы үхибүүдые һуулгажал буряад хэлэ заана ха юмбибди даа. Тиигээд тэрэ найман үхибүүд соомнай нэгэ хоёрынь буряад хэлэ мэдэхэ гү даа, али үгы гү, иимэ үхибүүд ябанаш бэдэ. Энэ хотын һургуулида. А хүдөөгэй һургуулида нэгэ жаахан ондоошог ааб даа. А хотынмнай һургуулида иимэ болошоод байна ха юмбибди даа. А тиихын тула бидэ манай министерство, манай багшанар, Буряадай гүрэнэй университедэй багшанар, тиигээд бидэнэй багшын мэргэжэл дээшэлүүлгын институдай багшанар баһа ехэл ажал ябуулнабди гэхэб гэжэ хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, саашанхи энэ 21-дэхи зуун жэл соогоо энэ хэлэеэ алдангүй, хэлэеэл саашань манай буряад зон би буряад хүмби, би түрэл хэлэтэйб гэжэ омогорхожо ябаха гэжэ бидэ һананабди. Энэ гоё номууд тухай хөөрэлдэжэ байхадамнай манай харагшад энэ номуудые ямар дэлгүүртэ, хаанаһаа абаха гээшэб, ямар сэнтэй юм бэ гэжэ һонирхоно ёһотой. Би сэн тухай, вообще энэ номуудые манай ехэнхинь энэ манай издательствоһаа абаа һаатнай, үнэгүй байха гэжэ би хэлэхэ байнаб. Издательствода энэ мүнөө жэл энэ «Бэлиг» издательство. «Бэлиг» издательство. Энэ ном 9000 экземпляр, 9000 номууд гараад байна. Энэ мүнөө жэл. Тиихэдээ издательстводамнай менеджер бии, тиигээд лэ бүхы һургуулитай ехэ холбоотой байдаг, олон һургуулида тараажа үгэдэг. Тиигээд олон дэлгүүрнүүдтэ байдаг лэ даа, харахадам, «Полиномдошье» байдаг, ондоошье номой магазинуудта байдаг. А ехэ, би лэ хэлэхэ байнаб, багшанар, «Бэлиг» издательствода лэ хандаа һаатнай, тэндэ номууд, ухаангүй олон номууд мүнөө байна. Мүнөө энэ саарһан номууднай хуушарһанда тоотой боложо, электронно номууд гэжэ хүндэ ехэ ямар мэдээжэ боложо байна гээшэ ааб даа. Тэрэ талаар та юун гэжэ бодонобта? Бидэ энэ номуудаа мүнөө, хэн, манай издательствын редакторнуудаар, тиихэдэ ноёдоор, Сергей Дмитриевич, бидэ ехэ ажал ябуулха тиимэ алхамуудые хэжэ байнабди. Аудиокассетнуудые хэхэ, видеокассетнуудые хэхэ даа. Тиигээд саашань даа энэ электронно ном болоо һаань, тоже лэ, баһал ехэл һайн байгаа гэжэ бидэ тиимэ ажал ябуулха гэжэ түсэбтэйбди. Юундэб гэхэдэ би, хэн, манай ехэ дарга министр Алдар Валерьевич баһал тиимэ мүнөө современно, мүнөө сагай эрилтээр тэрэ электронно тиимэ байгаа һаань, тиимэ юумэндэ баһа туһаламжа хүргэхөөр хэлээ һэн. Гансынь иигээд бэшэ, үшөө хажуудань электронно гараха гэжэ бидэ баһал тиимэ ажал хэхэбди. Манай министерство баһа тэрээн тухай хэлсэнэбди, тэрээхэндэ манда туһалхал даа. Эржена Батанхановна, манай дамжуулгада ерэжэ, иимэ һонин хөөрэлдөө хэһэндэтнай бидэ баярые хүргэнэбди. Сагаан һараар таниие амаршалнабди. Һайн даа. Харин манай дамжуулга саашаа үргэлжэлхэ, анхаралтайгаар харагты.